MDF rai ko no, hei nama to va pho vi le he. Ki ma cha, MDF Mara châ te vi na. Maleri ta cha, MDF a churi, orang, MDF chau pho a patu va na rai ko, chau pho a patu va rai ko ye bo. Pi tun ho sia a pi tun na ye bo. A cha te ye ke cha. Cha cha cha. A cha. A dei bu zo cha. Atanoh liata, kha ve, Lialaipi a, ki chô a châ va. Ama vice president ama hmâ ta, e an ta lu, kô khazie ma za se ta, kô khazie a za ao chi ma ma châ. Cha cha cha, atanoh liata, a ei nama zi va re, nama pa chi, a ei cha nama zi va, nama za nai zi ma. Nama nai zi va ma cha cha cha. MDF sponsor pi no ra hrei la ta a ao no zo. Cha cha cha, nama rai ko no ta ama zi va hi. Nama rai ko no ta ama zi va hi. Ama vice president a ama zi va hi. Cha cha cha, na pan hai ma MDF sponsor pi no. Cha cha cha, rai ko a phu a châ ma te kha MDF sponsor za pi no. Za mei te ve, za nge, za mei te ve. Pachâ te ve, MDF no. Keimo Mara râh liata, Mara râh liata, rai ko ao vi le hi na. Rai ko ao vi na mei nama pan hai chia sa ma. Ki po rai ko ao vi te pan hai le hi. Mara râh liata. Na mei te te ao la. Na mei nama ao na ne ya te le za ao la. Na mei sa kha nama le chi ne te le le kha za ao la. Na mei te te za ao la ve re ka a du hre ti la. A hao man ho se chi pia ve. A hao man ho se chi pia ve. Khi chô mei za ra ve. Kham va te Lialaipi di chau pho zo. India râh la ma ra khai. Lai pho pho te no za hlu bia ra e. Ki no khi po ze khe so tho hli e do so khe so tho hli. A ra e. India râh liata. Cha cha nama nge cha chi vi ma. MDF no Mara nama châ ma cha li. AA nama châ ma cha li. Mara pho ma nama châ ma, AA pho ma nama châ. Cha cha Mara, Mara chau pho. Lialaipi zo. Kha. India râh liata, a ra cha li, India râh liata. Ama za ao vi hi. Ze khe so tho hli ama ao vi hi. Nama nge cha chi vi ma. Cha cha cha. Mara cha ta rai ma se nama ta ma cha cha cha. Ama khao khe chi ta Lialaipi liata AA ta na mei nama ao va ta India râh liata. Sei si pa pho da ma ao khi. Pachâ ma vaw. Atanoh liata ama vice president a ei cha kha va ta zi nama pa chi. Kha va ta nama pa zi. Ei cha su na cha to i ma. Ei cha su na ni ma. A cha chi ma kha a ei kha cha chi pa i ma cha cha khao pa i ma. A cha to thu pa i ma. A ei cha. Ta ka nama ni li khe cha ra sei la he te ve. Sapaw sa na MDF. Si se nga za khe nu cha keimo ne te i ma. Te vi cha ma MDF no. Kha va. Rai ko no ri bi ta nama fei thi i va. Kha va ta ma rai ko no ri bi ta nama pi thi va, MDF sponsor pi no. Kha ve, MDF no hi ta nga sa nama ao. Keimo CDF pha cha, to so cha ri an ta, to so cha ru nama ko le, kha la ka ta, pi tu no. E do do kha ta pau hri hli pung pha nama khi, nama ni ra ao li khe cha, a ko le ma vaw, CDF Mara, ama se fi fa fa to ao ne, a cha te i ne. Nama ko le e. Ta ka ni vi chi cha te cha pan hai ta ko le ma vaw cha te i ne kin te. Nei za kha lu ve nei thu na ru e che le nama ko le khai e. Ao lai le ta ri to ta. Ao lai le ri to ta nei thu to ta. Nama ko le e. Atanoh liata ama vice president a ei cha zi hi i cha ta. Vice president a ei cha zi hi i cha ta. Zi hi cha ta. A cha cha ta ka nama ni ko va. A nga va cha li ma vaw MDF no. A nga va cha li thi kha e kha. Ama vice president e kha. A nga va cha li thi. Nama ti to ta ma ta. Si thi thi a vi chi. Nama ti ko to ta ma. Nama mei pa sai thi a vi chi. A ru a hei hei ta. Rai ko ao cha. Nama ti ko to ta. Nama meikhu ma pa sai a vi. Nama meikhu nama pa ko. Nama pali ma ta. A rao la nge the vi, nama pali nama pa chu o. Hi thi thi a vi chi. MDF no, pachâ ma vaw. Sapaw sa cha no chu. A pha ta pachâ thi te ve. A pha ta pachâ thi MDF no. Keimo zao ta hi hawh ta online liata bie ama ri sa na. Bie chhih ri a nô ta na, bie chhih ri a nô ta, nama awnda hi, bie chhih ri a nô ta MDF no. A pha ta pachâ ma vaw. Pha ta pachâ ma vaw. Mara râh liata keimo keimo ru na pi kha su. Ama chau pho na kha te ma, ama kha fe thi aw. Ama chau pho na kha te ma thei lo te, ama au aw te pachâ te ra haw. Online liata cha bie ri ei cha ta ma lai na vaw ri ve hi aw. Online liata cha bie ri ei cha ta. Sise, sise nga zai khai nu che, keimo MDF no na. Nia support sa ba ma hlu ve. Nama pakha hi, tlau pan he ta na cha ta ei ko na. AA ta cha ta tu mo, cha ta tu mo, AA nama lu chi cha khao ko vaw. Ka u ho ta nama lu chi cha khao ko vaw. Ka u ba lu chi, lu chi, lu chi za ta, ka u za hi ta lu chi la ma. AA ta kho ma mai ta mia to ne, ta ka pan hai ma vaw. Cha ho ma mai ta, AA ta cha ta tu mo ba ta, Mara râh liata cha ta ho tu ko vaw. A hrei la, a hrei la, khi la liata tu va tu ma vaw. Mara râh chô liata tu ko vaw. Cha haw a tu na daiti cha vi le hi. Ta ka nama hi lim va ta ma. Ta ka nama hi lim va ta ma. Vice President a ei cha nama zu. Hi liata a aw va. Rai ka la liata a patu tu u thi ve la naw za vaw mai ma vaw. Khazai ta he tla te te ana fai ve a cha ke cha. Ama râh a vaw pha ke cha. A hrei na hi a cha li ke cha. MDF u thi naw mai kha ma vaw. Khazai ta he tla te na fai ke cha. Ama râh a vaw pha ton ta. A vaw tlô daiti le cha. Cha maw a vi na. Datari cha vaw phu ei aw, datari cha vaw phu ei aw. Datari la sao cha, cha vaw phu ei aw. Cha sai cha ve, he kha va, he kha CDF liata aw va, keimo ama chi phe Mara. A cha cha, nama patu ve hi. Cha haw zaw cha su na a hni va cha maw. Ama naw te a cha, ama u te a cha ve he kha liata, CDF liata râh hre va. Ama u naw ngo te maw cha nama patu. He kha CDF ta ru na nama cha pi maw. He kha CDF ta ama cha du ma du li maw. Nama chau liata ru na nama pi ama cha pi va maw he kha CDF naw ta. Online liata re a pha hawta. Nei nei kha cha Mara pho ton cha mai cha paw bi ri cha na maw ko vaw. A naw to naw nge phe liata ama thla liata bi a ri kha a ta nei ki maw va na. A ta nei ki a naw to naw. A naw to a cha va. Nia pa he sai tha va. Pachâ ma vaw. A thla liata bi a ri na va. A ri va. Maw va na hi. Nama ku to ta, hrei na a li va. A maw va na ta ko vaw. A ta nei liata. A cha cha, a mi hi story kha ti nei ma ta salai chi maw ta maw va ta na pachâ ko vaw. A thla liata bi a ri hi. Ama thla te liata bi a ri hi. Ama naw to va man hi, a thla liata bi ri na ta. Ama naw to naw le. Na khaw sai, na khaw sai naw. Paw lai do a thla liata bi a ri hi. Cha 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 a maw va na ta ko vaw Mara. Mara râh liata maw va na hi. A hrei chô maw va na. MDF naw na mai kha maw vaw. A hrei chô le maw va na. Mawla ha nei ama râh pha ti cha. USA aw naw. USA, USA sponsor pi naw. Cha hrei chai va na. Lai chai hrei va na. Na mai la ta. Thai ve va na, phei ve na va na. A li cha mhe la liata. Phei ama tu thi hrei le hi. A ta nei liata naw to na de ma le aw naw zo hi na. Keimo zaw ta ma cha di ka le keimo ta phei ma tu thi chi le na te sang lai le hi. Cha haw daiti tu a tu daiti cha vi e. A tu daiti cha vi e. US liata aw naw hi. Keimo su phi chau pho zaw cha he. A hrei la naw phi naw hi. Bi a ri va. Mara CDF liata bi a ri va. Le ri ta bi a ri va chau le hi ta na. Chi phei hei ta na thi ta. A haw ha ma a cha i support sa pi naw. Mia vaw chei la. Ama thla vaw to la na ta va hi. Ama hlu chi le. Cha haw daiti cha vi le hi. Cha haw daiti cha vi e. Keimo hau si a pin daiti cha vi e. Râh hrei liata cha hrei chi la. Râh hrei liata MDF naw. MDF rai ko naw. Ye bo naw. Khoi trong sa naw. Khoi lu lu naw. MDF naw rai ko naw. Na mai ta râh chô liata kho ta mhe nam tu ke cha na. Nam support sa cha pi naw hi. Ko pa cha thi lia maw le hi. Ko pa cha thi lia maw le a mai kha ma vaw. Cha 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 râh hrei la ta mhe ma tu to ta ma na. A râh chô liata aw naw. Nama cha li aw. Nama râh hrei la ta ngiana ma chi, nama râh chô liata aw naw. Phei ta rao sa ye bo naw. MDF naw. Cha cha cha. Nama ngiana ma chi kei cha râh hrei la naw cha support sa cha pi naw ngia chi maw vaw. Ngia chi maw vaw. Cha cha na ngia chi maw vaw. Mawla ha ne mei tu thia vi, mei tu thia vaw tlô thia vi ta ko vaw. Zung liata kua cha bai ngla kha. Mawla ha ne, mawla ha ne kha. Le pai ta, tri ta aw da ti a pha le kha. Cha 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 nama aw na, rai nama hrei na le hma ta, rai nama hrei le na hma ta na. CC rai, CC la liata rai a hrei va, CC support sa pi naw mei ko liata. Ana nei ta ta pati nama ni lai hi. Ama pa te le ma nama tu nga li hi. Online le cha, ye a cha nei cha nei. Vaw ri ti lo. Mara CDF cha cha ta cha ta bi ko cha ta, lai ki cha ta, salai chi ma cha ta, bla bla bi na vaw re. Rai nama hrei kei le ma ta pati ni lo nga vi chi ye. I chu ma hli a pa kei to ho ta kei le nama ni ye. Online le ing le ka lik le nama ta nga ye. Phei tu hi la a haw ma mia pen he vi ye. Nama re da ma chi chi, na re da chi chi ye. Na ta va za hlu pia ma aw sa ne. A daiti cha via hui ho phe via phe via ta va a mei phone ama hlu chi ne. Malaysia le cha se. Ki cha Khazai nge ne chi ta. A chau to to ta Malay ki la râh hrei la Malay ki a phi a tlaw lai pa chan ta. Mei pha hlu pin hi ne. Na pan he a hlu pia ma aw ne. Hi haw daiti keimo hno si a pin daiti cha via ta ne le. Mara pho a cha va Khazai a nga pa tu naw vaw. Khazai a nga pa tu chau pho naw vaw. Na mei. Cha an he pa zaw pa e ta, hallelujah, hallelujah, ti ki li nam ta lai, nam ta lai haw ka ta, cha phom ho ko vaw. Kho kata aw daihti châ vei hi. Kha hawhta daihti, pakho sa ra châ vei. Keimo nata keimo hno si a pina daihti châ vei, MDF naw. Khoi tarong sa naw, yebaw naw. Keimo seina, keimo Marapaw vaw ri, za ko la pina ki a ri ta kaw na. Kha nai kata a za ri ta kaw. Marapaw cha hu chi hi la, a hrei chi phei me le cha. Eima du chi a ne. Chi phei he ta ma ko, ama chô liata ku a vaw pathla na daihti le cha. Eima hu chi Marapaw ma ta, eima bua ne. A za ta kaw. Atanoh liata mei te ve. Vice president, ama president pu a ei cha kha te ma châ te i e. Kha te ma châ te i e. Ei tu ta, a châ chi pa i ma. Cha ei cha ta cha na thlu i ma. Cha ei cha ta ru na cha pie i ma. Atanoh lia nama zi va. Ta ka ma nama hi va. Ha? Na vaw chaw tu MDF naw. Na vaw chaw tu MDF naw. Rai ke a cha chu na chaw tu. Sa paw sa pitu naw MDF naw na chaw tu. Cha, kha ma va ta ma cha, ama vice president ei cha nama zi cha nama pachi e. Nama zi e. A ngâ va cha li tu. Rai hria to a cha ama na cha li te va ta ti a ti khiah cha. Na mawtaw khazia maw ro, khazia ma a cha ro mai maw. Khazia te nge chi he. US liata dollar thy saw ta, thy saw sari kha liata mawtaw a chalei va. Mawtaw ma. A châ cha keimo ta ru na cha pie a cha ta na vi na chu na. Phei phei li va nama tu va le kha da na khazia ta. Da a cha tai thi i le cha. Khazia ta da a cha tai thi i le cha. Phei nama tu a phei li khiah cha, si thi thi a vi che stay kaw na ta ga ri kaw. Nama thi khu taw ta ma ta na me a pasa a vi fa kaw. Kho saw naw. Nama pali ma ta a chu la nge a ve. Nama thi taw ta. Nama pali nama pachu vei aw. Si thi thi a vi chi. A pha ta ta nei cha ta ta. Rai khiah cha hi la. Pitu he pangâ hi la. Khazia chi maw ta ta ma aw khiah cha na, khazia ta keimo liata rai a hria lai thi ta pachâ muh vy. Phei nama tu va cha liata, sa ta ta, nama chô lia rai hria ta ta na. Atanoh liata, nama chô da sa ta la ma du ba hi. Sa ta la ma du ba hi ta nei. Nama chô liata aw sa ta la ma du ba hi. Phei nama pachâ va, phei chi shu nama pachâ va, sa ta pathi palôh kha la ta nei la, ma du ba hi. Keima cha. Âmo te ma chaw chi va. Âmo te ma chaw chi va. Ama nei la nei ki chaw kaw. Kei ti hmâ hmâ zaw. A pha ta te na, nama rai kei kaw. Liata bie maru. Na ngâ va a châ khiah ta na phone number na pie. Sai he liana aw nei ta na phone number na pie maw ta. Atanoh liata a phone number na pie ngâ vei. Ana kei, ana zai li teh a u voting o. Salai chi ma na a hrei chu na phone number cha pie thei va nen ta. Atanoh a phone number ma pahno thei ba. A phone number za pahno. Phei hi, thokha teh la cha. Mi hi chaki pata, chaki ta chaki pata, ti chô la ama nao ho ta la, chawfo ama hreina hi. Cha hla cha ta ma ta, a nu vei nei. A nu thei nei, chawfo ama hreina hi, a châ a nu thei nei. Chavâta Marapaw a châ naw, khoi tarong sa yebaw naw, MDF naw. A pha ta pachâ muh vy. Atanoh liata, Marapaw a châ va he kha CDF a châ zaw. Ama naw taw naw, ama u taw naw, nama patu chu. Kha su naw ma tu vei. A cha tli na chô pathli. Nama pathli va li a châ khiah cha, nama chô liata he a lai pi a tlô. A ram ha vi chi. A ram ha te ra vi chi. Chavâta, khazia ta da cha tai daihti a pha khiah cha na. A pha chia ne, a pha chia ne. Chavâta, a pha ta ta ra rei muh vy. Khoi tarong sa yebaw MDF naw. Tarong sa nama châ va ta la tanoh lia ama vice president ei nama zi hi. Chapaw na châ khiah cha na ku ta pari patu. Chapaw pho na châ va cha na ku ta pari patu. Male ku ta pari patu kha. MDF rai kha a chô liata aw na a ha vaw ri chi aw ta. Na mai ta khei thi ta rai the cha chawfo nama patu lai va. Pitu na a sai ta chawfo nama patu lai khiah cha, atanoh liata sponsor cha pie ngâ la naw hi. Du zaw a tu ngâ la va su si a tu ngâ la hi. A hreina a châ thi hre ta pachâ muh vy. Keimo he ma tu va a pha li va ta. Pitu na nama patu lai vaw ta. Pitu na mane khi naw râh lâ liata ama pa aw sa lai na va hi ta. Mia sponsor na ru na nama pie thi hre ne ta pachâ muh vy. Atanoh cha râh chô liata a du na aw khiah cha rai hria ma du ba ta. Pachâ muh vy. CC chawfo kha tlu cha ta ama rai hria liata ama palôh cha hra ba ta. Ama palôh pha lai ba ta. Atanoh liata kha, Mindat lia zaw ta CNF ama patu vei kaw. A li chu a cha ri khai ba le hi. Mizorâh liata tai sa nge ba le hi. Mei kha muh vy. Atanoh taw cha hi ei MDF naw ta, ama vice president pa ei nama zi na va kaw hi. Ei de ra, chu za le a nge o. Pha teh pachâ mo vo, a nge o. Atanoh CNA ama pa Mindat ta ama patu va, CB phoisi to ta ama patu va Mizoram liata a nge vei o, trai sa nge vei o. Mei kha mo vo. He kha CDF a za hre chi va. Ama u no va. MDF a nama patu va he, Mizoram liata a nge vei o. Mei kha mo vo. Kei cha kha ma cha hre ro vo na. A mei teh ta CNA, CNF mei ba liata aw hre. A khona liata Mara mei phian ta Mara cha rai ma hre. Vo mei mo vo. Cha a mei teh ta CNA, CNF a phoisi liata aw hre. Kha tlu cha ta ma bie ma ri lai hro. Hi cha kei personality ri va za ta pi ve. Mawla ha ne a chô liata he bie vo ri he a vo tlo to an ta. Mei kha mo vo. He a hlu pi Mara ra le a vo pu thi le he. Cha va cha ta a ra rei Malaysia liata aw Mara pho a châ va no, CDF Mara sponsor a pie va. Chanô nama châ chô, chapo nama châ chô. Chi na hi ko vo. Nama pa teh liata la na. Kha ti nei ta ma, kha ti nei ta ma. Ama teh kei cha one, two, three teh ama aw na ta va chawfo hlu pi Malaysia ama hlu chi le hi. Chi na zan hi ko vo. Nama pa teh le ama aw lai. Kapung ma, Kapung liata aw pa. Kapung le ngi le re phe. US le cha mo la, Indianapolis cha le tla ho dam ho ta. Atanoh le Kapung le nama aw kei Mara, Mara khi ho ta la. Ata kei Kapung le nama hlu cha hro ro le kei ta la i po. Pudu, Pudu kei liata le chawfo nama hlu cha hra. Cheras da lo zu do. Cha chô le cha ta ma aw hro ta pachâ mo vo. Mara CDF sponsor a pi no. Pha kha ma nama thei chi kha se. Phei phei li va a tu mai ko cha. Khazei ta da tai pa lo yo. Cha chô liata cha ma ta, ki mai ki lo liata. Ama chô form ha ta, ama chô liata rung mu na a tlô thi ta. Mau ra cha ve. Nama thei chi kha se. Cha va cha ta, MDF no sponsor a pi na Malaysia no, nama palôh phei ba mo so. Atanoh liata, na po MDF le au va ta, MDF support ho. Na no ta MDF le ta rei ku a cha va ta, MDF support ho. Na u te a cha zao ta, a ong va ta support ho. Phei dei tu kha cha rung mo vo. Phei phei a phi ki a ho ma cha ta pachâ mo vo. Ki mai nge phia chô pho chô le a ha he Malaysia le ta pa nei la au ye. Ama khi pho to ta ma ta, ama thau ne am ta. Khi pho le ta ma ta, a pi a la nga ve. Khi pho thi na li na ma to ne ta ma ta, chi nga ve. Cha tlu cha cha, ama nei ze lai so hi. Cha va cha ta pha te pachâ hi. Pha te pachâ daiti pha va ta daiti hi ku dim va ta. Cha ri cha a si pi vo ri than ta. Cha ri cha hi la na mai tu va nam chô le cha lo e. Hi video he a si pi am hei ra cha. A si pi am hei yo. Ma rom na. Salai chi ma bi a ri va kha ti ne ma ta. Ma va na MDF na khai va. Hi bi a ri chô le ta, a nga va na kho me. A na kho me chi kha. A ri va chô le ta, a dei vi nam te kha cha. Na kho me. Am Vice President a e MDF no ta ma zu. Cha ton ta he kha CDF a cha va MDF no ta nam pa tu ve. A mai kha mo vo. Nam he kila le ta, kha kau ta ma vo cha cha dai ya te. A vo cha cha dai dai te vo pho. Cha cha pachâ mo vo. Cha cha MDF sponsor na cha no, cha zao cha, cha ho zao cha, na mei thla ta to la, phei dei va cha ma. Phei dei va cha ma. Mara ra le te SAC au ko ve ta pachâ la, cha ho daiti, na Mara thli te pachâ mo vo. Cha zao cha dikari va le va che ma ho ve, cha pachâ na khi te cha, dikari va le va ho ve, sa e va ke va che ma ho ve, cha pachâ mo vo te ka, nam he ko le ta vo ri khai va cha. Phela, thati pho va zo, thati zo, a vo au khu khe cha, i ma vo tau khu lai so, hi le ta, a vo bia vo ru tu va. Va bi, za he to ta, invite na to cha khong fo khoi li va ta, hi khong fo, khong fo tu ya ta, cha khong fo cha va bi. Kha va ma na khei, kha va ma na khei, na ri ma a phe thai li va ta, kha ma na pan hai, na lu lai lai thei ta. Kha ma cha li va bi ri.